Area, chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area. Patu role, chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area veta. Patu künao lü sü, chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area bele. Züdübüdo küva chepha tümüza küsü Venizo Soho, Phek area. Kupretho chepha tümüza küsü Chühüta Tülo, Sechekü area. 2 minute püh-o le. Second retreat. Phek area veta. 2 minutes. 30 seconds left. Runners. Lüzü Soho, Phek area veta. Lüzü kümüdüm küba, chepha kümüre küsü Vemele Thingo, Chokri area. Bu kato chepha tümüza küsü Gümüzü Ezo, Chozuba area. Chepha kümüre küsü Vemele Thingo, Chokri area veta. Referee sa sika küsü, chepha kümüre küsü Vemele Thingo, Chokri area bele. First match, chepha kümüre küsü Vemele Thingo, Chokri area. Putato, chepha kümüre küsü Kümüre Soso, Phek area. Rukukhoto Khusoh, Chozuba area, ninishi nodina noyo. 40 minute to go. Chepha kümüre küsü Vemele Thingo, Chokri area veta. Katu kina le shuri referee sa sika küsü, chepha kümüre küsü Vemele Thingo, Chokri area bele. Phek area, putretho, chepha tümüza küsü Rukukhoto Khusoh, Chozuba area. Runners. Chepha tümüza küsü Rukukhoto Khusoh veta. Minisa rükünü sükzoni, Huluyi D Vadeo, Sechekü area, Vekozar Rotozo, Chozuba area, ninishi totiwa meta. Batu kena le shuri, chepha tümüza küsü Rukukhoto Khusoh, Chozuba area bele. 6 plus 6, 12, Sechekü area. Hürabo Vadeo, 6 plus 6, 12, Sechekü area. Vevokoro, 2 plus 4 plus 6, 12, Chokri area. Serai Tetseo, 4 plus 6 plus 2, 12, Phek area. Vethozo Lohe, 2 plus 6 plus 4, 12, Phek area. Rüvezo D Vadeo, 2 plus 6 plus 6, 14, Sechekü area. Point kütre hi diküzü pamolizo tsühi recorders küzü nüsü küsebo team coach, team manager message yo. Uko selection nanemo ko hopshri team coach, team manager ko point hi bizü pamolizo kürtitholo vo recorders küzü küsede zü küsü team coach, team manager message yo. Second period. Referee sa sika küsü, chepha kümüre küsü Huluyi D Vadeo, Sechekü area veta. 2 minute bubai. Second buhoi zora. Chepha tümüza küsü. Chepha kümüre küsü Pusato Tetseo, pu Kümazü Mahumi rüna lü kümüri pü. Pu chüto Venuzo Dawhuo, chepha tümüza küsü, pu Thenyizumi rüna lü kümüri pü. 2 minute bubai. 30 seconds left. Katikoro le, chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo bele. Chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, pu Thenyizumi rüna kümüri pü, mu pu u CWA Chakhesang künü yoli basü champion ti kübami pü. Pusato Tetseo pu pürasu Omir nalu kübami pü. Pu shiri u CWA lü fourth position mo, third position mo kemi pü. Shuri referee. Kala tukuna le shuri referee sa sika küsü.